Sahabat YKB, senang kotong bisa ketemu lai dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong baca firman Tuhan, mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk Tuhan pung kesempatan kasih kotong untuk belajar dari firman Tuhan. Tolong kotong semua supaya firman Tuhan mendapatkan tempat di kotong pung hidup, agar kotong pung hidup menjadi berkat dalam kehidupan hari-hari. Dalam nama Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Renungan ini hari kotong ambil dari buku Renungan Wasiat Kekal yang berjudul Hati-hati deng Hati, berdasarkan pada Ester 5 ayat 1 sampai ayat yang ke-14. Ayat 9 akan jadi inti kotong pung renungan yang bilang begini: Pada hari itu Haman keluar deng hati riang gembira. Tetapi waktu Haman liat Mordekai di pintu gerbang istana, sonde bangun ko bagerak untuk kas hormat kas dia, Haman pung hati jadi panas terhadap Mordekai. Winston Churchill adalah Perdana Menteri Inggris pada masa Perang Dunia II. Dia pimpin Inggris lawan Nazi pung kekuatan di Eropa. Dalam dia pung hari-hari, Churchill dikenal sering mengalami perubahan suasana hati yang tajam. Kadang-kadang dia kas tunju semangat tinggi, inspiratif, deng mampu buat keputusan besar dengan cepat. Tapi lain waktu, dia ada rasa putus asa deng sedih hadapi dia pung tugas yang teramat berat. Kondisi ini kadang bikin pengaruh dia pung cara kerja, juga dia pung hubungan dengan orang-orang di dia pung sekeliling. Ini bacaan ju mengisahkan perubahan suasana hati Haman pung dalam diri, seorang pembesar kerajaan Persia. Kermana dikisahkan Haman keluar dari istana dengan hati yang riang gembira. Kermana ko sonde, dia pung kekayaan sonde ontong, dia pung kuasa apalai. Bahkan dia dapat undangan ko dampingi raja untuk hadir dalam perjamuan yang raja adakan untuk Ratu Ester. Tapi waktu Haman ketemu deng Mordekai, Mordekai sonde kas tunju sikap hormat pi dia. Ini hal bikin Haman talalu marah. Lantas dia pung istri hasut Haman untuk buat tiang gantungan ko gantong sang Mordekai. Basudara semua, penting kas kotong untuk cermati kotong pung suasana hati. Hal-hal negatif ke rasa iri, kemarahan, atau kebanggaan pada hal-hal semu seperti kekayaan, kekuasaan akan mempengaruhi sikap deng kotong pung tindakan. Kotong perlu mengandalkan kuasa Roh Kudus untuk bantu kotong menguasai diri, terutama saat mengalami perubahan suasana di kotong pung hati. Kiranya Tuhan Yesus menolong kotong dalam setiap kotong pung pengambilan keputusan. Amin. Mari kotong berdoa. Bapa, terima kasih untuk firman Tuhan, mengajarkan kotong untuk mengambil keputusan yang baik, jang iko kotong pung hati tatkala kotong pung hati sonde baik. Roh Kudus tolong kotong semua supaya kotong dapat mengerti firman-Mu. Dalam Kristus kotong berdoa. Amin. Sahabat YKB, kotong su dengar ini renungan. Kalo sahabat-sahabat diberkati, jangan lupa like, subscribe, dan bagikan pi orang laen, karna deng begitu sahabat-sahabat su ambel bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Kiranya Tuhan Yesus berkati kotong semua. Salom.